Dubai rai bai, he he, Dubai rai bai, kalaru derian dophano, bru dophano. Acha, ta tini yo bo brang hakchal mani Kanchanchara ni phai ye nang no nangkhruh phai ha je yakchuhmo. Ma hing ni brang normal public se chung tui nung tui se. Brang no majama kau kchai mchu, ma hing ni majama kau samchu, khabang khakchangmo kau. Ano bono ang bari khe brao no hambai mari yo, khakchangmo mai khe yo, mami khe brao je yakchuhmo sing, chung no nangkhruh phai ja ha, chung chuh ya no. Amba ye, brang sahka wo Isor tre asirbad ri tho. Hing khe amba ye brao tre jati ni samung tre tangmai tho, tre chaya, chaya, tre nangkhruh mai tho brao. Asuh sa no, bai. Khakcha. Acha, ata taoh sarui yo ro mon mon pui yo nang le kbang bo ema phai phi mi asuh sarui yo. Akhe mtui ni phai mi abo sa sakhlai kha di. O, chung khe Kanchanchara Birasimai ni village phai lai ou, chini, jeta, chung kuno NGO pho ong ya, kuno politics pho ong ya. Khe chung Kanchanchara VC ni hoite yo chung chini bru no maya nuhmo je social media wo je viral ong tong. Je chini bru takhu rao, je ro bridge tola wo tonglai ou hing ye khna ou na chung khe. Khe abo no khnamo bai nuhmo bai koi bai tham bai je social media wo nuh. Khe abo no nuh ye chung khe je chung yakchuhmo dei khe khoba khouchi de mai ja hing ye, ba chuba ni hing ye phailai ja ni chung khe. Je bo nang bru saoh ching saoh ba nangkhruh lai ni phailai mi. Nangkhruh lai ni hing ye phailai. Hing khe nang phaimo khe mtui ni ching yo so hing yo? Chung khe Kanchanchara ni na. Abo khe mtui district, mtui zaga ong khe? Dolai district. Dolai district o. Block khlai ou. O. Hing khe bsa kilometer rao ong tong? Nang bsa time ching yo phaimo, bsa time souhphai ha la? Phaimo duita ni ching phaimo klái ou. Duita ni ching phaimo taoh wo soita 35 ka thanng. O. Taoh uchih pherao nai de khe nang le? Pherao nai no. O. Mungha pho mthoh ya khe nai nang le ata? No politics, no NGO. No politics. O. Acha, khe taoh nang je nai phaimo. Mane tre NGO rao, ba tre MLA montri rao mai tongnai rao, EM rao mai tongnai rao tongma, abo brao no le ma kauthai nang kchaih nai. Abo nang le chung NGO kroi man sa khe phai tong khe, chung abo sabi kauthai jonogon. Jeta nagorik hisabe chung je help khe phai ou, abo bo joto no je chini bru jara maya khnang ong tongnai rao, jara chuh tongnai rao, brao no MLA, MP ong tongnai rao, jara NGO pho ong tongnai rao, brao no chung kaba wo brao pho sasu je mai msing brao no saijo khe thou. Ba chuba thou chung abo no nai ou. Mane je yakchuh jam sing. Je yakchuh jam sing brao no. Ata nang ni mung jan jan mung sakhnari mai khe brao pho tini yo chuh ya khe se ong tong jama kha dei sa khe tini yo ro tola ma tong nang ni mung rao sa khe khnang phuh o brao se nangkhruh oi simo ba. Keha keha khe nang ni mung sa brang no sa ma ro. Samai khe. Aini mung khe Lalon Jeriang. Aini mung khe Biyon Jeriang. Aini mung khe Rido Imeska. Aini mung khe Najiram Raikcha. Ang khe bo Ojit Kumar Riang Raikcha. Khe ang khe ang kau khe samchungmo khe bono. Chini ang bo YouTube wo nuhsao ha. Bo chini takhu sung no Assam ni phai ya bo chini bo monument biri wo kalbat sing yo se ma tonglai ou hing ye nuhsao ha. Ang YouTube hoite tma tini yo nuhsao khe nuhsao ye ang bo chini para no bangsa khe phai dei chung. Je yakchu mi sning pho, khoba khouchi pho. Chung chuba lai ye, brao brekhe tong, brekhe chá, brao pho nai dei. Khe naimo ni sola wo no chung bo yak. Bo chini je mai mi sning khoba khouchi pho chuba dei, hing khe. Abo ni hoite chini bo Kanchanpur wo chini MLA pho tong chini Philip Kumar Ata. Bung no phang onurot khe nai bo chini nong ni channel ni maidome wo. Chini Philip Kumar no pho hing khe EM tong ou Ata Boboronjon Reang. Khe bung no phang sa nai. Hing khe chini BJP hoite maha to mane khe joto no bo sorkar joto no BJP khe bo maya nai bo no khe bung no pho no sa nai bo brao rao no sisa. Je mai mi sning pho nouhkhong ha pho, brekhe tang ri ma abo. Brao no pho ang kabo wo nong ni maidome dei ou. Bo nong ni channel wo nuhsao ye brao pho, bo chini takhu kalbat wo tonglai jama brao. Brao no nouhkhong ha pho brekhe bebosta khe ri ma abo muha ang brao no onurot khe jao, aisuh.